Am jette samjha amre inka ge. Jai owa ader ke mune bolo kana aur jang or ge jaiye, hon era ko tum guda ba or ba kom jage jita. Nam te sura ko insan kaji mata bene ko kom landa baya. Jite ko jana ko hatu here jina ko kaji tene. Aur yang or ke niya hon era ko mor baja nuwa ko buke terem bolo tana jai ko. Giti kena ko hor te be ko enda jai jita na ko kaji bene nai. Na jina ko mare ko na te yo ko mara tana. Hom landa ba tana, hom met ba tana ni kete na alin chilike na, am alin lo na chilike ling atur ling bo tiki bo kete ni. Am jai hon era ko mor ba na in ho ko na chonda buri china mene tana menda. Na chonda buri hori bo china mene tana na i mente na hon era ko jage jita ko ye mor ba ko tana mente kaji tene. Am na ina kom kai na ina ko ayum ke chilike mada deki. Ina mente na moi ho ko buahnya mene tana chonda bo. Aya hon era ko en duer kam seno te am nama. Ja chim tere na ako duer kam seno. Ina mente kajim tene. Nipa, ayum tanam chi bano. Ina mente talam seno bando. Jai je hon era ko nel ker kita man nir kete seno teya kam nama. Ina mente anj kajim tene nada. Inta ko talam sena na. Am ja ta kam sen teya nama. Ja chim tere nada ne. Na kaji to kite seno nir teya aram tana. Nipa chime. Ayum tem bugil ga bale. Chapra kor na mem na ji? Jimin okoman namo tanam da, da de kulama ili seno re ko kaji tene. Ulan te seno re ko kaji tene. Da seno re. Ya, jai ja hora kor mor ba ko jage. Ya hora hora ke iniko ge ini kan. Sama sita ya rega ko ipa gam ke yo. Ente mene am jana tu bol nunte ini ye practice ting sena tanam mene. Na jili wa ji tene. Ina mente na, en niye ribun to bo, en chara bo, en hori te ko, huju le ko mene kana. Ina mente, tar ke dai kino bando. Apa, moi ho kala ko bichariya ko. China chili ko kai bichariya, ini se bichari tam ba bando. Ina ting mana tam da, sinde tim palam seno. Bando, esi ko tam rina me bando. Ina mente kajim tene, sama met bai, un pain pa met bai tanam do. Sama kajim na ku, sama landa bai em tanam do. Ina mente kajim tene, japa kalam seno na, japa ko. Sama kajim to ko men bai tanam do. Ama ili jule no kar, mani chitra mase me kan rame aur te. Kajim tene. Na to chinta to mani kaman hogi am na. Na mandi mandu chorbi chaba tana sita angiyan rege ute kena tum dekna otana paiti anta yen dunia kore ani betem tam ina kama. Anta re joni kore rowa ba tam ina kama. Da dul tem na pui kore ina kama. Jana kama. Sama jaram kajim no kiyo chut bayam janao do. Ai ke kena chingim mene. Mandi kore isine tam ina kama. Na her ba paiti kama na. Am gen tani ka ge lagan tia. Nika ge itana do met bayam janao do nika ge itana juma ke chumi ter kama nyemen tia. Nije kore bure ke din jomeya mem bano. Sama am nika ge nikan kano. Ina mente ne, nelkom chili ko man, chili ko paiti, chili ko ama ren, da aguri dul te meno bano, jana bano, ta ko bunga paiti ko mena, bunga paiti meno bano. Ama yang ro koi war akon kum na ko, koi war chimi akon kum na ko, ini kagum nelba. Ina ko nelba, ina mentene na goso ser ke aja ban ko tam mentene chi. Sala, auri. Diyang iye da apa kore ye ko kaji ken. China ko men. China ko men tana mar te ai bari ge. China ko kaji ken. Sina re angiyan te sero tara ko age. Koi tu koi. Ho ko age sero tana do. Ina ke nahi kaji samjhao tene na jai ko owa re gem bolo jai apan ko buta ai ko mate kaji. Bari huju ike da ako. Ada ina ge musing ini kaji tene chilike kaji tene mari mari tene. Ina mente na ama reya ke bicharo tana, na kajil kar do china chi, ne ba bikul gata tare, ja tare, suna tare, jara suna tare kaji tene. Ina mente kaji tene. Gapa ko huju are, moi sole na kama ki na kaji tene na nika ba tene na, raban tui kor ke. Ina mente. Ama ele china ban. Abi mente nam chibano. Sama nika ba yam da ko musi. Mar tu da, ko war nai ko mar te, gapa ko huju yan raban. Tango name ke bando, iye hori hori jara bodo lakai tu bando, hori butu lai lekan ni. Tango name ke de. Am chilike mada tana, ina mente kajim tene, gapa seta dola huju ko mene tana. Tanda ini se china chilike. Man tam tango name bando, na hori jara do mente aje. Iya. Tole, gapa ko huju ya. Ina den, ma, mongol para war, ya ko samne to. Ini mongol war, suna tana kere jor, iniko kaji tene kere jor. Tana kere jor tene do iye. Nan ale hon da ko uta ba tana aur hon or ke inta huju tene ko mene tana am da ina mente kaji tene inta ko alam seno. Am da chor men chapra men nam cho. Sum mene tana ina mente na gapa da dan iye na ko alam bol padi kalam padi na. Menda na gapa ta auri china ko dande bu ina mada tana. Merom chi jini asime ada uri chi jini ko asime ina tik bano. Ina mente, owa tare mandi utu ko do ren pui nai ko merom ko mandi jome ina kaji tene. Ina mente kaji tana. Sama nipa imba ba na sama nika met bai sama ko kor kor ko met bai. Chapa me jam thai pon ko tam na chi. Pe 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 men bai tana da. So ini kan ye bol na kalam sena. Ako esi gede kaji tani ama. Ini jige kajin china men. Udah ko kaji esi gede bol na tana amen. Ina mente kaji tene okon palam sena orna. Owa tar ge tai kena gilas ko gasar ba. Mandi ko isin ripe nam. Ya mane ko ni kai chenri tentane bol nu bana ke desna odon. Iya, na bol nu ko na bol. Tar ke but but ko pindao kete seno amene. Ene dekla but but pindao kete jayu hon era ko to yubul karcha dupe kena doro ka ko. Ina mente kaji tene alam sena ipa japa ko. Na bol nu kala ka seno orna. Bol nu kalam sena orna pure. Banda ka emmi na hori bu ja banda driver ko ta be misi te wa erna misi te. Na ji. Ina mente kaji tene. Alam sena orna. Jeme, on pa tayuren na. Anta kama na.